Sebelum sesuatu apa pun ada. Ya. Engka memang ni Puang Allah Ta'ala depi gaga arasa. Engka memang ni Puang Allah Ta'ala depi gaga nuru Muhammad. Engka memang ni Puang Allah Ta'ala depi gaga kalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tomatoa malebbiki, selessureng malebbiki, jamaah subuh iya engkae pada ripurio ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki mappoji lao sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada subuh yang berberkah ini, engka muki paimeng nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala painringeng. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala teppe mattugengkeng ri lalenna atitta. Nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala istiqamah di dalam menjalankan perintahnya. Namuniro ada halangan, ada tantangan yang kita hadapi. Namun, nasaba cinta kita kepada Allah, meloki pallahirengngi akkatangetta lao ri alena, bahwa kita ini benar-benar hamba, ataki lao ri alena, sami'na wa ata'na, apa pun halangannya, ilulu manemmo. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah, mamuare beri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawerengngi istiqamah atau pada engka matti, insya Allah lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Majeppu to engkae puadai, "Rabbunallah, Tuhan kami adalah Allah, Puang Allah Ta'ala Puakku." Tsumma istaqamu, nainappa napattugengkengngi ri lalenna atinna. Napannennungengngi amala-amala madeceng. Napakanjaki atekana. Tatanazzalu alaihimul malaika. Narekko meloni matti massarang tubunna sibawa nyawana, turunni malaika'e lao ri sesena. Datanglah malaikat di sampingnya. "Alla takhafu," makkeda malaika'e, "Aja'na mumetau, aja'na mucakkini-kini, wala tahzanu, aja'na mumasara ininnawa. Wabsyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Gembirakanlah mereka dengan surga, surga engkae pura rijancingengngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae yakkacciori salompena, yang kita ikuti jejak langkah-langkahnya. Dan insya Allah semoga kita nanti mendapatkan al-uzmah al-kubra, syafaatul uzmah, pertolongan anganro-anrona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri esso ri munrinna. Nasaba, kenapa kita perlu syafaat? Magi naperlu, yaperluang anganro-anro Nabitta? Nasaba, jamaah yang dimuliakan Allah, narekko meloki rekeng-rekengi amalatta, meloki rekeng-rekengi sempajatta, puasata, kira-kira weddiggaro ipake tama suruga? Gennega kira-kira narekko meloki bandingkan i pappenyamenna Puang Allah Ta'ala lao ri kemaneng? Gennega ipake sempajatta untuk wajai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala? Gennega ipake puasata untuk tutuki sininna dosa-dosata maddioloe? La haula wala quwwata illa billah. Allah Maha Rahman, Allah Maha Rahim, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengasih. Nasaba engkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de gaga laing sangadinna matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala kita membutuhkan syafaat beliau. Ina nasabari natuli disuruhki massalawa. Salawat. Minimal 100 kali dalam satu hari. Mariawa ladde'ni. Insya Allah, manennungi salawatta, lolongekki matti syafaat anganro-anro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Iro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riutusu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala membawa ajaran yang namanya ajaran Islam. Pada toha engkae yakkatenni masse makkui. Ri wettunna Pangulutta Jibrilu mangolo ri Pangulutta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkutanai Pangulutta Jibrilu, "Akhbirni anil Islam." E Muhammad, berittaiangnga kegai yaseng asellengeng. Akhbirni anil iman, berittaiangnga kegai yaseng teppe. Akhbirni anil ihsan, berittaiangnga kegai yaseng ihsan. Itellu alirinna tu agamata. Tellu alirinna. Asellengeng, teppe sibawa ihsan. Al-ihsan. Iyana yasengnge dua temmassara, tellu temmallaisa, atau dua temmallaisa, tellu temmassara. Ina asellengengnge teppe'ta sibawa ihsan. Kega yaseng teppe? Iro yasengnge teppe, jamaah yang dimuliakan Allah, iyanaro matu nabahas ulamata, to panritata ri lalenna ilmu akidah. Atika. Atikata. Inaro rokonna nakkutana Pangulutta Jibrilu, makkeda Nabitta, apa kesenna? An tu'mina billah, mateppe' ri Puang Allah Ta'ala, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wa bil yaumil akhir, wa bil qadri khairihi wa syarrihi. Rokonna ya. Rokonna. Mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala, ri malaika'na, ri kitta-kitta'na, ri surona, ri esso ri monrinna. Mateppe'ki sibawa, agasenna, toto madecenna, sibawa toto majana. Jamaah yang dimuliakan Allah, okkoni ini yasengnge ateka sioengngi atitta. De naweddikki lesse okkoe. Cedde lesse kapiriki asenna. Cedde' lesseta musyriki asenna. Ya. Tapi kugini rissa makkeda, tongenniga iyaro ateka yakkatenning yarega na de'? Sicocokniga iyaro ateka engka yakkatenning yarega na de'? Sicocokniga anu purae napaggurungekki nabitta? Sicocokniga anu purae napaggurungekki sahaba'e, to panritata? Sicocok moga? Jamaah yang dimuliakan Allah, narekko meloki missengngi anu tongeng moga yakkatenneha, makkeda to nabitta, "Awwaluddin ma'rifatullah." Na iya pammulanna agamae iyanaritu pappejeppu talori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahangnge ri tujunna ateka. Harus makanja pahattai. Narekko de' makanja pahangnge ri tujunna ateka, sia-sia maneng sininna apalangi, amala. Sia-sia maneng sininna sempajangnge. Nasaba masulangngi ateka. Masulang ateka. Kegana garisi'na atekata, jamaah yang dimuliakan Allah, parellu pakanjaki akkatenningenna. Nomoro siddi, idi atekata, ateka yang nabawa nabitta. Lettu makkukkue, nomoro siddi. De' nawedding ipasingrupa-rupa Puang Allah Ta'ala sibawa sininna anu ripancajiwi. Tidak boleh menyerupakan Allah dengan seluruh makhluknya. Laisa kamitslihi syai'un. De' gaga pada-padanna Puang Allah Ta'ala. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak setara dengan apa pun. Inaro saba'na, iro to panritata, jamaah yang dimuliakan Allah, natea ladde' tu to makkeda engka limanna Puang Allah Ta'ala. Natea ladde' makkeda engka ajena Puang Allah Ta'ala. Engka bitina Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro limaewe sifa'na anu ripancajiwi. Iyaro ajewe sifa'na anu ripancaji. De' nawedding. Perlu nomoro siddi. Garis pertama iye. De' nawedding kilesse. Jaji narekko engka tau pura tengkalinga, bara'na makkeda, iro Puang Allah Ta'ala engka limanna, engka ajena, hati-hati. De' tu napada ateka'ta. Iyaro ateka'ta riasengngi ateka' Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah. Iyana nakkatenningnge pangulutta Sade', anre gurutta Sade' akki Sengkang. Iyana nakkatenningnge anre gurutta Pukkali Sidenreng. Nakkatenni anre gurutta Pabbaja. Anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Sininna to panrita loppoe riolo akki sekki kami aga senna, akkiwe Sulawesi Selatan, iye maneng nakkatenni, asengnge akidah Asy'ariyah, Ahlussunnah wal Jamaah. Nomor satu ini dipesin rupa-rupa. Nomor dua, de' nawedding ipakkeonrong Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa ki ke Puang Allah Ta'ala kuali? Makkedamaki engka Puang Allah Ta'ala akki arase. Jadi narekko engka pura tengkalinga, makkada iro Puang Allah Ta'ala akki arase, perlu ki hati-hati, akkutanaki jolo. Makkada tonga ke iye ke kewe. Akkoro monro pada-pada, pada-pada ki mateppe makkada engka Puang Allah Ta'ala. Pada-pada ki mateppe makkada siddimi Puang Allah Ta'ala. Tapi de' napada bateta taroi Puang Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala pattarota, pappejeputta. Kenapa? Nasaba engka pakkeonrongi Puang Allah Ta'ala, makkada engka Puang Allah Ta'ala akki arase. Aga pale ateka'ta idi jamaah yang dimuliakan Allah? Allahu maujudun bila makanin. Ya Puang Allah Ta'ala, engkangenna Puang Allah Ta'ala tidak membutuhkan tempat. De' naperluang yasengnge arasa. De' naperluang yasengnge onroang. Kana Allah wa lam yakun syai'un. Allah sudah ada sebelum sesuatu apa pun ada. Ya. Engka memang ni Puang Allah Ta'ala de'pi gaga arasa. Engka memang ni Puang Allah Ta'ala de'pi gaga nuru Muhammad. Engka memang ni Puang Allah Ta'ala de'pi gaga kalam. De'pi gaga. Semuanya tidak ada. Engka memang ni Puang Allah Ta'ala. Romodo pekanjaki cedde. Hati-hati. Pikkugi ni pale arasa? Akkari Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahmanu alal arsyi istawa. Maka bettuangi makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala bersemayam atau duduk di atas arsy. Kan? Pikkugi carana iye? Pikkugi carana bettuangi iye jamaah yang dimuliakan? Inaro makkeda akkutanaki akki to panritata. Dua carana batena anre gurutta tu. Dua batena anre gurutta bettuangi makkuangi. Narekko messui pole ri duaewe, hati-hati ki. Hati-hati ki. Nomor siddi batena anre gurutta ulama salaf. Ya. Ikui batena disebut tafwidul makna wa tafwidul kaifiyah. Menyerahkan maknanya dan menyerahkan kaifiatnya kepada Allah. De' nabettuangi Puang Allah masyarakat mana ngelori Puang Allah Ta'ala. De' nabettuangi. Makkeda bammi Allah istawa di atas arsy. De' nakkeda engka Puang Allah Ta'ala tudang ri arsy. Tapi istawa. Pikku bettuanna istawa, aga naseng anre gurutta, Puang Allah Ta'ala misseng. Naro yaseng tafwidul makna. Nomor dua. mentakwil. Aga yaseng mentakwil? Maknanya, jamaah dimuliakan Allah, memberikan makna yang sesuai dengan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang bebas dari keserupaan dengan makhluk. De' nasirupa-rupa sibawa anu dipancajie. Ikkugi carana? Makkedani anre gurutta, istawa di sini bukan berarti duduk, tapi berarti menguasai arsy. Menguasai. Asal makkedai Pangulutta Ali, Allah menciptakan arsy bukan untuk menjadikannya tempat, walakin, akan tetapi, li izhari qudratihi, memperlihatkan kekuasaannya. Melo mappitangngi akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba inatu arsy makhluk paling besar yang diciptakan oleh Allah. Ina gaga ese. Jamaah yang dimuliakan Allah, ina ro dua prinsip bawang. Takkatenni masse' ri tujunna ateka'. Apapun yang ada di dalam hati kita tentang Allah, pasti tania Puang Allah Ta'ala. Asal Nabitta. Semua yang tergambar di dalam pikiran kita, mappakuka Puang Allah Ta'ala, mappakuka Puang Allah Ta'ala, tania Puang Allah Ta'ala. Sellu'ka ri ale kabo, upusa nawa-nawa, abo moreng malolongeng. Abo moreng malolongeng. Ketidaktahuan kita tentang zat Allah, sa'na Puang Allah Ta'ala, degaga misseng. Itulah ma'rifah. Ya, itulah ma'rifah. Nah, apa jeppu? Sebab makkeda Nabitta, la tufakkiru fi zatillah. Aja lalo pikkiriki sa'na Puang Allah Ta'ala. Dena wedding pikkiriki sa'na Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aganna mi pale perlu ijeppui ri Puang Allah Ta'ala? Ma'rifatu sifatihi, mappappejeputta lao ri sipa-sipa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'lam biwujubil ma'rifah, nasa anre gurutta Ahmad Al-Marzuki. Ingatlah, ketahuilah, issengngi awajikenna yasengnge ma'rifah. Ma'rifah ri tujunna agaewe, fi sifatillahi ta'ala, ri sipa-sipa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana. Jamaah yang dimuliakan Allah, yakkatenni madeceng supaya makanjai atekata. Insya Allah, narekko makanjani ateka'e, anu engkaiwe nabawangekki Nabitta, natiwirengngi ulamata atau panritata, insya Allah makanja toni matu amalata. Kita ri malempu sibawa madeceng. Aja talessi aku. Aja talessi. Nomor dua, jamaah yang dimuliakan Allah, selain ateka, okkoni asellengengnge. Okkoni mabbicara fikih tauwe. Okkoni mabbicara sempajang, mabbicara puasa, mabbicara essana sempajangnge, mabbicara essana puasaewe, dan lain sebagainya. Nomor tellu, riasenni ihsan. Okkoni monro mabbicara tasawuf tauwe. Okkoni mabbicara tareka tauwe. Maka Nabitta, akkutana pangulutta Jibrilu, "Akhbirni anil ihsan." Ya Rasulullah, ya Muhammad, berittaiangnga riasengnge ihsan. Aga nasa Nabitta? "An ta'budallaha ka'annaka tarahu." Engkako sompai Puang Allah Ta'ala pada laona muita Puang Allah Ta'ala. "Fa illam takun tarahu," naikia narekko de' mulle mitai, nasaba de' meto yulle mita Puang Allah Ta'ala, "fa innahu yaraka," yakinlah makkada naitako Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitaki Puang Allah Ta'ala. Inilah yang dimaksud dengan hakikat. Hakikat ya. Yaseng hakikat, jamaah yang dimuliakan Allah, ahwal, keadaan dalam diri kita ri wettutta massompa. Ri wettutta massompa. Bagaimana keadaan diri kita? Apakah kita merasa dilihat oleh Allah, diawasi oleh Allah, yarega na de'? Kuniro matu melahirkan khusyuk. Nasaba metoki ri Puang Allah Ta'ala. Nitaka je Puang Allah Ta'ala ya. Nitaka. Muraqabah, musya'ah, aga senna. Kita merasa selalu diawasi oleh Allah. Sebab de' riulle mitai. Dari pemuban ya perasaan, jamaah yang dimuliakan Allah, di manapun kita berada, kita selalu bertakwa kepada Allah. Kenro-kenro kita, ya kan, Nabitta, "Ittaqillaha haitsu ma kunta." Itu ukur ri Puang Allah Ta'ala, di manapun engkau berada. Di masjid, di rumah, di sawah, di sekolah. Itauki ri Puang Allah Ta'ala. Rekko meloki moji teppe'ta, moji tauta, beradalah sendiri di rumah. Uki bolata monro ceddi-ddi. Ita mara'i. Kira-kira Ali tu gau. Atau apa, aga berita pangulutta Ali. Karena pangulutta Ali, rekko meloki mite kualitas teppe'mu, sholat sendiri di rumah. Yarega onroko ciddi-iddi ki bolamu. Kira-kira apa yang kau lakukan? Pada ga batemu massempajang, wettu massempajang ki masigi'e. Pada ga batemu mangaji akki masigi'e sibawa ri wettu ki bolae. Pada ga? Onrong-onrong. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Jamaah yang dimuliakan Allah. Engkaki napancaji Puang Allah Ta'ala tujuatta degaga laing sengadinna beribadah, pakkasiwiang. Aga yaseng beribadah? Aga yaseng pakkasiwiang, jamaah yang dimuliakan Allah? Yasengnge pakkasiwiang, assisompungenna atae sibawa Puangnge. Sisompung. Tegi monro sisompunna atae sibawa Puangnge, jamaah yang dimuliakan Allah, okkui parengngerang. Parengngerang. Nero napatu-patuki Puang Allah Ta'ala. Uzkuruni azkurkum, engngerangnga, engngerang to. Ino sabana narekko massempajakki, na de makanja parengngerangnge, de tu sempajang. Bettuanna ada, kedo-kedoi massempajang naekia, de gaga lissek na sempajangnge. Biasa makkutana tauwe, aga lissek na sempajangnge? Aga lissek? De gaga lissek, sengadinna sikkiri. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimis sholata li zikri." Patettongi sempajangnge untuk marengngerang lao ri iyya. Massikkiri, onang luar biasa sikkiri tapa. Narekko subuh-subuh muki makkon luar biasa. Luar biasa. Melo meni pannennungeng, jangan hanya di masjid. Pannennungeng iro. Ta'budun. Makkeda Puang Allah Ta'ala ta'budun. Liya'budun. Fi'il mudhari napake. Fi'il mudhari. Gau mannennungeng. Gau mannennungeng. Gau mappasilennereng, nennia gau mannennungeng. Simata ipugau. Jaji, tengngia assompa, tengngia bawang tutta massempajang. Di mana pun kita berada, seluruh kehidupan kita adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikkukkini carana kira-kira nasiweddi sininna iya atuotuongetta mancaji fakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Akki parengngerangnge, pakanjaki parengngerangta. Di mana pun kita berada, meloki messu, parengngerangta ri Puang Allah Ta'ala. Meloki mammoto, parengngerangta ri Puang Allah Ta'ala. Engka maneng moto parellu doa. Mabbismillaki. Meloki manre mabbismillaki. Pakanjaki parengngerangta. Insya Allah. Bagi napagguruangki ro anre gurutta makkeda, assu muttamana nappasetta. Assu muttamana nappasetta. Pakanjaki parengngerangta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena keluar masuknya nafas, keluar masuknya nafas, itulah yang paling sering kita lakukan. Ini kacau ini. Ini kacau. Dene gaccori. Narekko iyaro yaccori sikkiri, insya Allah kita semuanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana pun kita berada, jemaah yang dimuliakan Allah. Taccori sikkiri iro assu muttamana, aga senna, nappasetta, maka kita benar-benar menjadi hamba Allah yang selalu beribadah. Massompaki lao ri alena, bukan hanya di waktu sholat kita, bukan hanya di waktu kita melakukan ibadah-ibadah yang lain. Dan kitalah menjadi hamba yang benar-benar muslim. Yasengnge muslim, jamaah yang dimuliakan Allah, menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah. Muslim. Muslim berasal dari kata Islam. Bukan muslim yang sesungguhnya, narekko engka mupa rilaleng atinna keterpaksaan di dalam melaksanakan ibadah. Ya, jamaah yang dimuliakan Allah, terakhir, orang yang saya lihat lebaran. Yasengnge ata, yasengnge ata adalah orang yang menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah. Narasa muslim. Narekko meloki makkalebarakengngi, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innad dina indallahil Islam." Majeppu agama yang paling apalagi diterima di sisi Allah hanya Islam. Kata dinun, saya agama. Dinun, agama. Pada laona narekko makkedaki dainun, inreng. Pada-pada hurufna, Pak. Dinun, daleng, ya sibawa nun. Makkotoki dainun, daleng, ya sibawa nun. Lemi cedde barisikna dalengnge. Seddi makkeda dinun, seddi makkeda dainun. Narekko makkeda dinun, agamai. Narekko makkeda dainun, inrengngi. Riolo untuk temmassikolara, al-wa'du dainun. Na iya jancie inrengngi. Pekkugi carana jamaah dibilang, aga hubunganna iye? Mappaku hubunganna. Ternyata narekko meloki mancaji ata tongeng-tongeng, iyetu isengnge agama pada laona narekko engka inretta. Pada laona narekko engka inretta. Itu biasa. Barana, puraki bangkero. Puraki meto bangkero. Purani nabalu sapinna, purani nabalu galunna. Purani nabalu maneng. Untuk wajai inrenna. Naik ke disi, depa na leppe, depa na bajang. Belum habis hutangnya, makkedai to nonroi minreng, engka mupa je, engka mupa. Namubalu maneng waramparang, de to leppe inreng. Aga naseng, ku makkutu pale, pancaji ata bawang. Iya'na mancaji pakkamaga. Saya serahkan diriku kepadamu sebagai hamba, sebagai ata, untuk tebus sininna rekkuero, inrekku. Naro riolo jamaah yang dimuliakan Allah, narekko engka mancaji ata, biasa gara-gara inreng. Biasa gara-gara inreng. Makkuni Puang Allah, makkuni idi keadaanta. Makkuni keadaanta. Narekko meloki kira-kira wajai sininna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, agi pake pajaranni. Meloki wajai tanana Puang Allah Ta'ala. Meloki wajai werre'na. Meloki wajai uwaena. Degaga. Meloki paja siaga jitta. Siaga ilolongeng narekko puraki maggalung. Narekko meloki wajai maneng de nullei. Makkedai, aga iko riolo Puang Allah Ta'ala, e Puang, namuni userahkan maneng waramparakku iye, saya tidak mungkin mampu membayar berapa nikmat pada mata yang engkau berikan kepadaku. Engka matatta, Pak. Yulle pajai. Semua yang ada padaku, engka dauculikku, de ulle pajai. Ku makkutu Puang, userahkan manenni aleku lori. Nasaba de ulle pajai. Saya menjadi hamba. Apapun yang engkau perintahkan, saya akan lakukan. Apapun yang engkau larang, saya akan tinggalkan. Ini yaseng muslim, hamba sejati, jamaah yang dimuliakan Allah. Iyatono nasabari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyobbi ri Puang Allah Ta'ala mammiraja. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Nasaba atai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yobbi mammiraja. Narekko meloki mammiraja, ancaji ata. Meloki mammiraja, meloki tak massempajang, ancaji ata. Mudah-mudahan jamaah yang dimuliakan Allah, pabarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita benar-benar menjadi hamba yang istiqamah, menjadi muslim sejati. Makanja atekata, makanja asellengetta, dan insya Allah kita menjadi muslim dengan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.